Энд руу габдаг яхна. Ой, ява. Ой, дурч юм бәәнә. Би мамата олдам рути. Не знаю. Аргуль, что-то ответишь. Если хотят туда класть и сюда класть, то нужно здесь людей посадить. Иигәд маханга карантин. Ай, карантин. Да. Тегәд цугтаһан суух кергтә. Тендер сач, тендер сач суух. Энә сама чат. Ага.